Bondzor minoù. Benvignà ente la conquia de Ravaneun. Bonjour les enfants. Bienvenue dans l'histoire de Ravaneun. Buongiorno bambini. Benvenuti nella storia di Ravaneun. Heutta vidéo entre ente voutre scole, u post que le-z-animachón que la coutema nosatre animateur vignèn fae en présence. Cette vidéo entre dans vos écoles, à la place des animations que nous animateurs d'habitude nous venons faire en présence. Con questo video veniamo nelle vostre scuole al posto delle animazioni che di solito noi animatori facciamo in presenza. No alèn vére-no pe ouet co, pe aprende ensembio en pocca de la nohtra lenga, la lenga de la Val d'Ohta, lo patoué! Nous allons nous rencontrer pendant huit rendez-vous pour apprendre un peu de notre langue, la langue de la Vallée d'Aoste, le patois. Ci incontreremo otto volte per imparare un po' della nostra lingua, la lingua della Valle d'Aosta, il patois. Ente la conquia de Ravaneun, alèn a cognetre des êtres magiques, fantastiques, e apé pouèn aprende a tsanté, a danhì, a damoé, e alèn aprende mouite bague nouve. Dans l'histoire de Ravaneun, nous allons faire la connaissance de plein de personnages magiques et fantastiques. Et nous allons danser, chanter et jouer. Et nous allons aussi faire la connaissance de plein de choses intéressantes. Nella storia di Ravaneun incontreremo un sacco di personaggi immaginari, magici, e potremo cantare, ballare e giocare. Impareremo un sacco di cose. Co que lo métre u la métressa fermon la vidéo, can que vèyade hi sembole, toutse a vosatre! Quand l'enseignant va arrêter cette vidéo, quand vous allez voir ce symbole, c'est à vous. Quando l'insegnante mette in pausa il video e vedrete questo simbolo, tocca a voi! Ivrade le-z-ouèi. Ouvrez les yeux. Aprite gli occhi. La conquia invioune. L'histoire va commencer. La storia sta per cominciare. Ivrade le-z-oèye. Ouvrez les oreilles. Aprite le orecchie. Bondzor minoù. Guardate come facciamo noi e imparate a dire bondzor. Sylvie. Un, dou. Bondzor Sylvie. Bondzor Rémi. Bondzor a te. Vincent. Un, dou. Bondzor Vincent. Bondzor Rémi. Bondzor. Eliseo. Un, dou. Bondzor Eliseo. Bondzor Rémi. Bondzor. L'é la désalpa par prendre la montagne, bien devant l'horizon, devant l'horizon, lorsque je t'entends, Renaud Torlem, s'entend parmi des larmes, par tes velours blancs et de nos arêtes. La mèi o contévo la conquia de Ravaneun. Ravaneun y èt an feuille avó le pèi bien, bien lon. Ravaneun ite a Perlo, in pitchout país u fon de la Val d'Outa. In dzor, in gramo monsieur que y a non Guillaume Tchapadzeleuna y a tsarà Ravaneun ente la tor de Saint-Martin. Ente la tor, que fret i pi, que fret i man é que fret a la testa! Que ma i tsambe, que ma i bra, é que panhe ouida, que sèi, que botse sètse! Qui va libéré-la? Dans cette histoire, il y a un protagoniste. Avez-vous compris son nom ? Oi, y è Ravaneun! E dove abita Ravaneun? Avete sentito il nome del luogo in cui vive? Ite a Perlo. Oui, à Perloz. Vous voyez, ici, à l'entrée de la Vallée d'Aoste. Un autre personnage arrive dans notre histoire. Un drôle de monsieur, Guillaume Tchapadzeleuna. Répétez. Questo ladro viene verso Ravaneun, la prende con sé per portarla nella torre di Pont-Saint-Martin. La téta! Le pi! Le man! Le tsambe! Le bra! La panhe! Lo nas! Ora sedetevi in cerchio e giocate con la chiave che l'insegnante ha preparato per voi. È la chiave della torre dove si trova Ravaneun. Fó po la pèdre, non bisogna perderla. Passatela fra voi mentre l'insegnante fa suonare una musica. Quando la musica si ferma, chi ha la chiave apre la scatola e prende un bigliettino. Su quel bigliettino ci sarà una di queste consegne. Salta cinque volte su un piede. Batti cinque volte le mani. Fai girare cinque volte la testa. Sfrega 10 volte le mani. Batti cinque volte le mani sulla pancia. Fai dei brutti rumori con la lingua. Saouta seun cou seu eun pià. Bat hen co le man. Via sen queu la téta. Fruta 10 cou le man. Bat hen co le man so lo ventro. Fé de beur ravadzo aouè la lenga. Ravaneum, comme l'on fait un peu de gavé di pastis, caïa va per lo meur de la tortigne, l'onze, treize, dix. Mais si presta mon décime. Ravaneum, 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 baïa-me ton cœur. Ravaneum, ravaneum, a malheureuse princesse blonde, arbelier de bleu velours, ni trésor la pou senti. Usance de notre chanson. Ravaneum, comme l'on fait un peu de gavé di pastis, caïa va per lo meur de la tortigne, l'onze, treize, dix. Mais si presta mon décime. Ravaneum, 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 baïa-me ton cœur. Rei, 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 a ravan, ceuta coute la conta, a no fèye gadon e pou, non en fanta co d'un dragon. Usance de notre chanson. Ravaneum, comme l'on fait un peu de gavé di pastis, caïa va per lo meur de la tortigne, l'onze, treize, dix. Mais si presta mon décime. Ravaneum, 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 baïa-me ton cœur. Renque vo, renque vo, avouì la voutra magie puissante, arrevée depuis a sauver notre chère Ravaneum. Usance de notre chanson. Ravaneum, comme l'on fait un peu de gavé di pastis, caïa va per lo meur de la tortigne, l'onze, treize, dix. Mais si presta mon décime. Ravaneum, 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 baïa-me ton cœur. Ravaneum, comme l'on fait un peu de gavé di pastis, caïa va per lo meur de la tortigne, l'onze, treize, dix. Si festa monte si va. Ravanum, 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 baiamet un cjeu sole. Le ale, na na na. La testa, na na na. Le corne, na na na. La testa, oi oi oi. La testa, ie de me.